Kuah lai dah. Tahu dah dah. Dak ado kosong dah. Ah, lai ni. Cubo dah, nak Apak ganti, jak kada ganti. Apak dak amuah mantampak dah, Pak. Oke, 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 bara nan, bara nan. Ha? Oke, bara nan. Bara nan ka Apak ganti. Dan tetap dak amuah mantampak tu, ba a. Ah, tu. Bah, bah. Bantuak bawok ambo, bah. Iyo. Ndak sasuai jo ambo kecek tadi, mah. Kalau gitu, ambo kan kawan lah. Oke. Iyo, itu mako mamak musuh. Kini iyo lah agak rancak mungkuang tu. Ndak ado masalah puk badang. Cuma baju agak sampik nampak dek den. Nio maletuh nampak dek den. Ndak ado baju nan lain dari ko. Iyo, mau liek baru. Galak batul. Ah, bayang. Iyo. Yo, aku kan sinan tu, nak apa? Tapi nyo berang aja kamari. Den tanyo laki kau, kau berang ka den? Apa mang gasem? Urang batanyo, den rindu ka laki kau tu. Iyo, nan rindu tu ka laki nan ma. Eh, samo, Pak. Manga buat. Ini cakap duo-duo tu manga, nama. Manga, dak malu tu urang. Patang, mah. Ah, jangan. Ah, mau, mau. Ya, betul. Betul. Kenapa dia galak sekali? Sudah bagah orang galak sekali. Kebetulan ambo di rantau, mambaok hadiah tu, ah. Nan ma jo. Ah, nyo kuama, kuama tu. Ndak mau yang tu. Ini lama lah mau itu. Benam, benam jangan nama jama. Kuama. HP duo mah, ya. Di kaduo-duonyo Pak mah ko. Ko HP dari Jerman. Hah? Ndak di balakang tu. Lah lamo nunggu, ya. Pakaian, Bu. Kalau kan. Iya, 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 iya. Bodoh. Nampak bodoh. Iya, iya. Ambo surang mantan ambo, wah. Atau bantuak sia ambo? Ndak, bukan masalah Apak ko bantuak-bantuak, bantuak sia dah. Ha. Apak ko bantuak gorila. Ah, itu nan kami takuikan. Kalian ni. Wah, iyo lah, hujan. Hujan dia lakukan, ha? Ha? Weh, godok. Yo, godok mulai lah. Bukan ha tu. Action. Bukan Apak masalah bantuak-bantuak, atau bantuak sia. Ah, malah. Ko bukan masalah Apak ko bantuak sia, bantuak baruak, bukan masalah itu, Pak. Tapi Apak ko bantuak. Ah, tu nan kami takuikan. Manggarik Apak di balakang ko. Mangaja ni jaleh ko Apak yo lah. Wah, rancak lepek tu. Dia takut, ya. Dia takut. Terima saja. Ini, ya. Boleh protes, ya. Kurang ini, ini. Dia macam itu, ya. Ha? Pandang, ya. Pengamanan kesejahteraan masyarakat. Mangitang anak ambo berangan, tapi dek bunyi gua. Cubo liek ah. Tendang, tendang, tendang sepek dok. Kenapa? Tolong tu sepek mangamuak Apak. Ka ma, Pak? Kajuik, Pak. Kik ka ma ko, aden kik ka ma ko lah, lah. Awak. Awak. Salah suduk.